Јакшылар. Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр. Бӱгӱн дезе 6 октябрь 2021 јылдыҥ. Кӧрӧӧр, мен бу поездте јорыктап јадырым. Бу мындый. Таҥ эртен тура. Кӧрдӧӧр, кандый јакшы. 7 час. И бӱгӱн дезе мен слерге толу сӧс айдайын, не бӱгӱн болтуран не. Австрияныҥ су-кадык корыыр министерствозы эмигрант мен керегинде сананып, улай ла бир катап јылына бу мындый самара аткартыран. Келип дезе флюорография ӧдӱгер деп. Ол туберкулёз, оноҥ до ӧскӧ ӧкпӧ-јӱректиҥ, органдардыҥ су-кадыгына каман берер ооруларга удурлажып, ол ооруларды диагностировать эдип турган. Менде качан да ондый туберкулёз болбогон, и мен качан да ондый ооруларда оорыбагам. Вот, ол баштапкызы не. Экинчизи. Мен дезе ондый флюорографияны улай ла ӧдӱп туратам Россияда, Америкада иштеп турарымда, оноҥ дезе Германияда бир катап ӧткӧн болгом не. И оноҥ улам ондый приглашениелерде мында Австрияда не, келбес аргазы не, ол эмезе мойножор ондый арга јок не. Не учун дезе, ол ондый группа мигранттар, азюлянттар, ол эмезе беженецтер не келбезе, ол улусты дезе штрафтап туран, баштапкызы не. Экинчизи дезе, олорды правопорядоктыҥ коруучылдары, полицияла кожо келип, ол улусты ширтеп, бедреп, табала, оноҥ дезе принудительно флюорографияга апартыран. Ненеҥ улам мен слерге оны куучындап јадырым дезе, Австрияда туберкулёзло, ол лёгочный заболеваниелер ондыйдыҥ кӧп эмес не. Ну, за исключением ол ковид-19 не. Коронавирустыҥ оорулары, ол башка не, ол статистиказы башка. Оныҥ учун дезе мен Кырлыкта чыдагам не, ондо билерим, бир катап јылына эмес не, а в пятилетку бир катап ондый автобус келзе, флюорографический машина не, улус дезе туку ыраак стоянкада, Шибертиде, ол Байлагасовтордыҥ стоянказы, ол эмезе туку кайда, Тулгуштуда не. Улус тӱжӱп келбей јат не, а олорго једер кижи јок не, ол эмезе связь та јок не. Мандина деп депутат болгон, Байрышевке болужып јӱгӱрип туратан не. Ол кижи јӱк ле медпунктта јаҥыс ла јар илип койор, ручкала бичип койоло не, и всё не. Но никакой помощи не, автобусла, ол эмезе уазикте, ол туку ыраак стоянкалардаҥ улусты тартып келетен не. Бир де ондый содействие эдилбей туру не. Вообще никакой не. Оныҥ учун, оноҥ улам ол байына Кырчын буунып салды туберкулёзтыҥ ооруда. Ол ненеҥ улам болтуран дезе, ол Кан-Оозы ичинде больницаныҥ ол главврачы, олордыҥ уйаны, ол дезе албатыга болушпай туру не. А јаҥ дезе ол Байрышев, ондый кижи дезе, јӱк ле эткен ижи кечтиген не. Ӱй улустар сыптар, олордыҥ юбкаларын кӧдӱрер, олорды шыгаалаар, вот ондый. Вот. Вот ол объявление. Мен јорыктап турган јердиҥ, ол јерлердиҥ аттары бу ла не. Вот. Оноҥ улам критика мындый не айдылып јат. Австрияда су-кадыкты, Россияныҥ государствозы алтай албатыны корыбай јат не. Олорды јӧмӧбӧй јат не, и тем более олорды дезе, оорып калган кийнинеҥ, ол ондо система не, понимаете, ондо фтизиатрический система лечения заболеваний туберкулёза бар не. Ол оорыган улусты дезе Чемальский туберкулёзный санаторий аткарып, ол эмезе база кайдаар аткарып, олорды јӧмӧп не, эмдеп, эм-тус берип, бесплатный эмдер берер керек не. А Россияда оны этпей јат не. Олор скорее стараются, јаҥыс ла голосовать эдип койзын Единая Россия учун, оноҥ ӧлӱп калзын деп не. Всё не, оноҥ алтайлардыҥ ӱни јоголып калар деп не. Оныҥ учун мен слерге јартап јадырым, качан бир признак, качан бир малейший симптом болорзоҥ, сразу ла бут бажына туртырар не. Оны тем более профилактировать, диагностировать эдип турар. Су-кадык јӱрӱгер, бу јерде кичееп јӱрӱгер, бу мындый маска кийип алтырар. Менде кӧр, эмди Австрияда јаҥыдаҥ ойто ло катуланып калган. Обязательно. Озодо бир эмеш не, маскаларды кийбейтен деп эткен болгон. Простой кӧк ӧҥдӱ маскалар, ол эмезе бойлоры кӧктӧп алтыран деп. А эмди ойто ло кӱске јууктай тыҥ заражениелер ӧзӱп баштаган. Јакшы јӱрӱгер, база бир катап јартап јадырым. Су-кадыкты кичееп турар. Јанса барды мынайда эдигер, Австрийский алтаецке подписываться эдигер. Инстаграмда, Телеграмда, Фейсбукта, почти кажы ла социальный платформада бистер бар болорыс. Јакшы јӱрӱгер.